ভালো হয়ে গেছো, হে যে তোকে বড়ুয়া বাঁশ দিব, তখন মা বাপর দাল লইও না, তখন আসসালামু আলাইকুম, কিতা খবর? সবে ভালা আছো নি? আর আইজ মাত মাতিমু প্রেম, ভালোবাসা, যৌবন লীলা। আমরার সবর প্রিয়, সবে চিন পাইতরায়, গলাকাটা মুরগা, সুটকিআলা মুরগা, তানে তো আর সবে ভালা করি চিন পাও। এর লাগি আমি তানে এখন নতুন নাম দিছি, বহুতে বহুত নাম দিছইন, এখন আমার লাগি তাইন অইলা গিয়া গলাকাটা মুরগা। अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू, नानजी भाई अभी आएगा रोड पे। আগে পয়লা তানোর দুখান মন্তব্য হুনিলাই, তার বাদে বাকি মাত মাতিমু। তুমি যাও আর যেছা করলে যাও, তোমাতান ইচ্ছা, তোমাতান ফ্যামিলিরে কইয়া যাও না কেনে, বুলে আমি যাইয়ার। ও ছাগল রে, মাথাত দোষ। ইতা যদি বাগিয়া যাইন, বাড়িত বুলে কইয়া যাইতা, বাড়িত কইয়া গেলে বাগিলা রে, একদম বেক্কল এগু, মাথাত নাই কিচ্ছু। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। মানুষ বাগিয়া যাইতা বুলে বাড়িত কইয়া যাইতা মা বাপরে, মা বাপরে কইলে ইগু বাগা অইল নি? বাগা তো মানষে বাগা লাহানি বাগিবা, মা বাপরে কইয়া আবার কিলা বাগা হয়? আসলে ইগুর মাথাত কুন্তা নাই, কিছু কইতেও পারের না। আর মাত ইতা হুনো না, কিলা কুতাই কুতাইয়া মাতে। ওলা একটা মুরগা, তার মাথাত দেখো না, মাথাত উঠিতা আর কিছু পাইছে না, হেও এক বাগরা। দেখো মাথাত লাগাই দিছে চিন্তা এখন, ও ফুড়িন্তে তাতে চুল বান্দইন ওটা। गजब बेइज्जती है। খাইয়া আর তো কাম নাই করতো, নটেঙ্গি দত্তা করে। ফেসবুক খুললেও তারে পাইবা, ফেসবুক খুললেও তারে পাইবা। একটা না একটা লইয়া আছে, একটা না একটা লইয়া আছে। कौन हैं ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? বাগলে বুলে মা বাপরে কইয়া বাগতায়, মা বাপরে কইয়া আবার মানুষ কিলা বাগিয়া যাইবা? বেক্কল। মাথাত নাই কুন্তা, ধরিয়া খালি গুতা বাড়ি দিত অই করে, উল্টা পুল্টা খালি বকে। একদিন ধারো পাইলাই রে বাচ্চা, মাপ পাইবে র। একদিন ধারো পাইলাই। তোর জ্বালায় ফেসবুক হামানি যায় না। चला जा भोसड़ी के। গলাকাটা মুরগা খানো। সুটকিআলা মুরগা, মাথা বাইদি দেখো সুটকি লাগাইছে, নয়া পাগল অইছে। আর মাত মাতে কিতা? মাত এখান মাততে পারে না। ফেসবুকো হামাইলে আস্তা ফেসবুক দেখবা আউলাইয়া হে রাখি লাইছে একবারে। কিগু কিগুর লগে বাগিয়া গেল গিয়া, কিগুর কিতা অই গেল। একদিন বারই যিব, এক একদিন নয়া বেশ লইয়া, একদিন বারই যিব ছাগল দোকানি, একদিন বারই যিব খিচুড়ি রান্দা। যেতা মনে হয় ওতা করবো। পুরা মাথা ক্রেক নাই নি এগুর? এর লাগি এগুর নাম তো অইছে গলাকাটা মুরগা। অখলরে কইয়ার, ইতারে আগে কন্ট্রোলো রাখতায় পারো না? পুলিশর অনেক ধরনর কাম আছে, তোমাতান যেন ফুড়িন খালি বাগিয়া যাইতরা, ইতা নিয়া পুলিশ প্রশাসন ভাই অকল ব্যস্ত থাকার কথা নায়। ওই মা বাপে খালি তোমারে ফোর দিয়া রাখবা, তো তুমি যাও গি ফোর দেবা ওতারে। কোনবায় ফোনো মাতের নি, কিতা করের নি, আইজকাইল ইতা দিন গেছে গিয়া। অত একবারে সামালিয়া রাখা যায় না, দিন দুনিয়া দেখরায় না নি কিলা চলে। তোমারেও সামালি যান না, আস্তা ফেসবুকর সবে মিলে তোমারে একলা সামালতে পারতরা না। ऐ मारो, मुझे मारो, मारो, मुझे मारो, মার। আর তুমি আই গেছো বড় মানষর ঘর সামালনেওয়ালা। গুতুর, গুতুর, কিতা? মাত মাততে পারে না। পুলিশ প্রশাসন তো কিতা করতা তাইন তাইন? মানষর ফুড়িন যদি বাগি যাইতরা, মানষে কেস করবা তো, থানাত যাইবা তো। ইতা কিতার লগে? সরকাররে পয়সাই টেকাই দেই আমরাও দিয়া নাই নি? আর প্রশাসনে পয়সা টেকা তাইন পাইতরা, আমরাও পয়সা পাইতরা। আর তারা যদি না, আমরারে যদি দেখইন না, তে কারে দেখতা? থানাত যাইতে লাগবো, তো 100 বার যাইতে লাগবো। মাথা ক্রেক খানো, কুন্তা বুঝ পায় না। ওটা হয় ইতা পুলিশ ঠেকছইন নি ওলা? না, পুলিশ প্রশাসন ইতা আরো কিতার লগে বই রইছইন? ইতা আমরারে চাইবার লগে না, আরো কিতার লগে? মানষর ফুড়িন বাগি গেছইন, মানষে কেস দিতা না। তোমারে কইবা, তোমারে, তুমি ভিডিও বানাই দিবা। মাথা ক্রেক খানো পাগল, গলাকাটা মুরগা খানো। 1 নম্বর গলাকাটা মুরগা, সুটকিআলা মুরগা। মাথাত সুটকি দেখো। আর আপনাইন্তরে কইয়ার যদি ভিডিওটা ভালা লাগে, তাইলে একটা লাইক করি দিবা, কমেন্ট করি দিবা, আর পারইন যদি একটা শেয়ার করি দিবা। আর ভিডিওটা অনলি এন্টারটেইনমেন্ট করার লাগি বানানি অইছে, অন্য কিছু মনো আনিবা না। আসসালামু আলাইকুম।